Niduheñu, biní la Hosun Súnti Gabafu. Seremein luagu hagurabuni anihán dan le lun gawaraabei lan walulidun murusun tima lidan lasubudirúniwa káteiñein lan Bungiu. Ariñagatina tugurabuga aba lan tídangiñe álügüdahani to lubon magidun lanün aban afiñeti lídangiñe laritagun, dan le anihán lan lidan lani disipulau o disipulaarua o anihán lan gürigia disipulaarun amu gürigia, lubügüriñein katei lan Bungiu. Lugundun lidan Bungiu lagumesera waturiahan, ani lidan Bungiu lásura wafurendei. O limibei dimurei. Anhein Bungiu lubéi lagumesehabei furendei, mini lan sun lan le lunbei wafurendeiruni keisi afiñetiña, keisi iseri afiñetiña lidan Bungiu, lubügüriñein Bungiu, lubügüriñein luwadigimari, lubügüriñein káteiñein lan. Ani anihán le wasubudirubei lau chumagü keisi atributos. Atributos, mini lan sun igaburi le ayanuhabei luagu Bungiu, káteiñein lan Bungiu. Ani anhein anihán lubéi unbei lagúarawa Súnti Gabafu, niduheñu, márügüdüntibu aban furuda keina burí hamuga badía lun bariaguni sólorügü tuenden. Anhein dan lubéi bóudin agañeiha, aba bagañeihanun ladüga wende tan, pero bagundaaratimaba danme le badüraagunun, ani lun bóuchubou lan. Mama ligía meme barihini barana dísegiñe, ani basaminahan luagu risi lan lumoun dan le bárügüdün tulu keina burí umegeni to bemegeirun boun lun bidin lidan lulili agei barana, lun barihibei lan irisini le aniheinbei lidan. Pero arihabá san, ánhabu madaburun lidoun lulili agei barawa, masubudirun bubéi ka lan ñeinbei. Basubudiruba tuéigiñe líburu, basubudiruba luéigiñe uganu, luéigiñe documental. Basubudiruba anirein lan irisini ñein, pero mama ligía meme keisi lidan bárügüdagun bungua, ani bárügüdüni bidaani lun bidiba lan ariha lau bagu guánarügü. Sun gürigia ha furendei hamaalibei ladügǘniwa aban fusu subusiti houn, anhein lan busén bubéi badeirun aban lisese duna le harumati, mosu hulili lan bachigin. Lidan hañali lan bachigin lun báluahan duna, maneimibei louma duna le lunbei líchugubei lan bufusu bun. Saminabá hawagu afiñetiña ha ligibuagugübei duna héibuga. Mini lan afiñetiña ha lóuguabei háluahani Bungiu, ani busentiña lun hadimurehan luagu saragu. Siñabei badimurehan luagu saragu anhein ibidiñe bun. Lugundun hafu basubudiruni. Lun bariñagun subudi numuti wügüri ligita, subudi numutu gürigia ligita, o subudi numutu fulana, subudi numutu mengana, hafu subudi hamá bun, mosu éibugaadibu lan hama, mosu ñuruba hama ayanuha, mosu arumugaadibu lan hóugabu, mosu hóuhadibu lan hama. Anhein masuseredungili lubéi lira, lóuguagili basubudiruni o ibidiñe giñe bun. Anihán aban lídangiñe irisini le uágubei tayanuhan ágeidinaü, ani le unbei wagúarua keisi gürigia, afiñeti bá yebe, mama bá yebe afiñeti. Gawati basubudiruni Bungiu lau igaburi lebei, ani lidan aban igaburi le wéndeti, ani le huliliti. Pero lunti bárügüdün lídangiñe bidaani lun gawaraabei lan bíchagun bungua lun taturiahóun lererun Bungiu, pero lun giñe básügürün dan lidan liñúarun áluahei ligibebu. Ligía lisudinibei waritaguagüdüniña sun gürigia anirein lan igaburi o hábitos le lunbei wáyeihabei lan o kultiwaru wamani weyu lárigi weyu lidan wawinwan, anhein busén wabéi waweinamudun lidan subudi lubügüri Bungiu. Ani ítara bayanuhaba luagu Bungiu kei aban Bungiu le subudi baalibei. Gíbetiña gürigia ayanuhatiña luagu Bungiu. Gama lumoun, hanufudei yumatina, gibe hamá hádangiñe ayanuhatiña luagu ibidiñe lan houn o lóugua lan hasubudiruni. Ani anihein, chülüti oura lánina crisis lidan wawinwan le ganügübadiwa asaminahan lun wálügüdagun woungua anhein subudi wabalin Bungiu le tímatima o ibidiñe lan woun. Aban hénpulu lánina lira tidan ágeidinaü, ageiraü lani Israel. Danbei le lasagaruni Bungiu lábugiñegiñe ladamurawaguniwa Ehiptu, lárigi 400 gagibuagu irumu. Íbini ǘmada, elédeguatiña lun Bungiu. Álügüdaguatiña houngua, katei san Bungiu le asagarubaliwa lídangiñe fulasu le meha ñein lubéi wéiga úduraü suridu lau sebuya, úduraü gisóu. Aba haritaguni heigin, pero aba habuliediduni idamuni hamá buga ñein. Aba hadimurehan luagu Bungiu le ibidiñebei houn. Ítaga haña gürigia uguñe wadaaniwagu. Gíbetiña gürigia adimureha luagu aban Bungiu le ibidiñebei houn. Pero lidan Kristu Hesusu líchuguñein chansi le woun lun gawaraabei lan wayabin lun wasubudirubei lan Bungiu le tímatimaabei. Bungiu le gadiña burí bali ubóu. Bungiu le adügübalin sun katei le barihibei. Bungiu le adügübei milaguru ligibugiñe bagu. Bungiu le adarubalin Barana Funati hagibugiñe Ísüraelina lun hásügürüba lan lidan limabei. Aniragua Bungiu le nadagimei. Wínwanmemegili, ligía súntibei gabafu, ani busenti lasansiruni biwinwan. Busenti lanügünibu lidan aban experiencia le huliliti luéi le subudi baalibei ani luéi le gunfuranda baalibei. Mafeidirabei lubeiti dan. Rubei chansi le buniwagu uguñe lun basubudirubei lan, lugundun darañu liña larüna, ani tulelaali lúhabu lun gawaraabei lan leresibirunibu keisi isaani le ñǘdünhalibei dise luéi lúguchi, pero lagurabahaña leresibirunibu lau saragu igundani. Lagurabahaña líchugun aban bagü luagu bifinga. Lagurabahaña lun gawaraabei lan líchuguni lidunugu bigibuagu to lánina ferudunahabu, lugundun feruduna lumuti bifigoun, feruduna lumuti bichara, mareiduti ni kata wuribati lídangiñe le adügabaalibei. Luéidügüya ladarunu lanigi lun líchuguni chansibu lubeibugun luma, ani lun basubudirubei lan uguñe keisi Bubungiute. Adimureha bámuga luagu keisi aban Bungiu le gadiña burí bálibu, ani le alidihabalibu lun katei wéinamuti. Lasubudirunu Aburemei ligía aban lídangiñe desafío le gama wabéi lidan wawinwan keisi lirahüñü Bungiu. Abiniruni lun biwinwan.